Uti'al u p'isk'anta'al u tu'upul le k'áak'o'ob ku yantal te' ichil le k'iino'ob tu yo'olal le tóoko'ob ku yúuchul te' jejeláas kaajo'ob tu yo'olal le u k'iinilo'ob tóoka', le u noj mola'ayil Protección Civil táan u k'ubik u nu'ukulilo'ob meyaj je'ex uniformes ti' le jejeláas ayuntamientos. Le je'ela' tu yo'olal u che'taj ya'abil le k'áaxo'ob yéetel le tikin k'áaxo'ob yaan te' ichil le k'iino'oba' jach yaan u sajbe'entsilil u yantal ya'abach tóoko'ob ti' le winala' yéetel u winalil mayo. Bey xano' k'a'ana'an u k'a'ajsa'ale' le u k'iinilo'ob u yúuchul tóoko' ts'o'ok u káajpajal te' tu winalil marzo máana'. Ts'o'okole' ku ts'a'abal ojéeltbile' tak te' ichil le k'iino'oba' ts'o'ok u yantal maanal ti' 129 p'éelel u káajal eelilo'ob yéetel ku tukulta'ale' ti' jump'éel k'iine' ku yantal tak kamp'éel ti' le eelilo'oba'. Ku ts'o'okole' ts'o'ok u beetik k'aas ti' 403 p'éelel hectáreas ti' 35 p'éelel kaajo'ob. Tele Yucatán te informa. Lunes a viernes, 3 de la tarde. Síguenos.